On-èsté avou lès powêtes walons. Audjoûrdu dji so-st-a Bellinzona, è Tessin, c'èst li canton dèl Swisse èyu-ç' qui l'italyin èst l' lingadje oficiél. Èt audjoûrdu dji vôreu bin lîre avou vos on bokèt da Georges Willame, di Nivèle, Èl vî. Èl vî. Asteûre, c'èst s' gârçon qu'a r'pris l' cinse. Èt il èst tout raclipoté dins s' fonteûy, i pinse, i rapinse, i sondje al tiène qu'il a monté. Què l' vârlèt voye taper lès s'minces, ou bî qu' ç' seûche lès longs djoûs d' l'èsté, toudi pus djaune, pus sètch, pus mince, i d'meûre là mièrseû su l' costé. Lès-eûres, lès djoûs, lès-ans, ça passe. Il a vu s' mon-pére al minme place quand li-minme a div'nu l' cinsî. Èt li, l' vayant, li, l' foûrt ome, li, l' mêsse, i ratind s' dèrnî some, èt ène lâme tchét doûcemint d' sès-îs. Georges Willame, i dwèt awè viké à pô près, dîreu-dj', do minme trèvint qui Claskin, qui nos-avans lî i gn-a nin longtimps. Èt portant, on n' saureut trover pus difèrin come powème. Pace qu'ici, c'èst ç' qu'on lome è walon on hil'tê à Lîdje, on chil'tia à Nameur. Chil'ter ou hil'ter, ça vout dîre sonner, èt -ia ou -ê, c'è-st-one cawète qu'on mèt au coron dès mots. Èt donc, bin, chil'tia ou hil'tê, ça vout dîre sonnet. Ça vout dîre qui c'è-st-one foûme mèz'rêye. Su l' timps qui Claskin, c'èst dès libes vêrs. Donc, c'èst l' minme trèvint, mins on veut tot d' chûte qui ci n'èst nin li minme façon di r'wêtî li powésîye. Claskin cause di ç' qu'il a dins-oûve, divintrin.nemint, dins li-minme, tot tapant sès pinséyes su l' payisadje, su lès nûléyes, tot d'djant qu'i vôreut bin èsse one nûléye. Èt vêci c'èst pus rade on tauvia qui nos va mostrer di l'au-d'foû ç' qu'èl vî a dins s' tièsse. Vola por mi on bia powème da Georges Willame, qui v' rimoûwe dins-oûve. Dins-oûve, ça vout dîre divintrin.nemint, au-d'dins. Qui n'èst nin fwârt malaujî, hin, c'èst do walon d' Nivèle. Èt bon, si vos vos-intèrèssez one tote pitite miète au walon, vos savoz bin qui, donc, c'èst d' l'ouwès' walon, à paurti d' Châlèrwè, on dit èl vî, qu'à Nameur èt à Lîdje, on dit li vî, èt à l'Ârdène, lu vî. C'èst l' minme. C'è-st-on saquî qui n'èst pus djon.ne. Asteûre, c'èst s' gârçon qu'a r'pris l' cinse. Gârçon, sovint dins l'ouwès' walon, ôte pau dji n' sé nin, mins dins l'ouwès' walon, ça pout v'lu dîre si fi, si valèt. C'èst s' fi qu'a r'pris l' cinse. Li valèt. Nin l' vaurlèt, li vaurlèt, on-z-è causerè après. Asteûre, c'èst s' gârçon qu'a r'pris l' cinse. L' cinse, vos savoz bin ç' qui c'èst, c'è-st-one place èyu-ç' qu'on, dji n' sé nin, mi, on fêt dès frumints, ou on-z-a dès vatches, ou dès-afêres insi. Èt il èst tout raclipoté. Raclipoté, bin, ça vout dîre qu'il èst r'ployî su li-minme, pace qu'il a div'nu vî, il èst div'nu sètch. Dins s' fonteûy, i pinse, i rapinse. Si fonteûy, on prononce fonteûy vêla, ôte pau, on dîreut fautûle. I gn-a on-ôte mot po ça, hin, c'èst faustroû ou fâstroû. C'è-st-on fauteûy, ou fautûle, vos prononcez come vos v'loz. Dins s' fonteûy, qui fêt-i ? I pinse, i rapinse. Rapinser, ça vout nin seûlemint dîre pinser èco on côp, ça vout dîre quéquefîye pinser brâmint dès côps. Fé riv'nu dès-afêres dins l' tièsse, èt-z-î r'sondjî tot l' timps. I pinse, i rapinse, i sondje al tiène qu'il a monté. C'èst drole, vêci, tiène èst féminin. Por mi, tiène, c'èst masculin, dji dîreu : i sondje au tiène qu'il a monté. Mins bon, quéquefîye qu'a Nivèle, c'è-st-insi, al tiène qu'il a monté. Tiène à Châlèrwè, Nivèle, Nameur, tiêr à Lîdje èt l'Ârdène. On tiêr, on tiène. Bin, vêci, al tiène qu'il a monté. Què l' vârlèt voye taper lès s'minces ou bî qu' ç' seûche lès longs djoûs d' l'èsté. Vârlèt, ou, come on prononce ôte pau, vaurlèt, c'èst qwè, ça ? Bin, c'è-st-on-ovrî qu'oûveûre, qu'ovrêye dins l' cinse, qui fêt l'ovradje dins l' cinse. Li vårleu, qui n'èst nin l' min.me qui l' vaurlèt. Ça, c'èst quâsimint l' min.me qui li fi. Qu'i vâye lès s'minces taper, lès s'minces taper, lès s'minces ou hiner lès s'minces, ou bî qu' seûche lès longs djoûs d' l'èsté. Seûche, c'èst li subjonctif, c'èst subjonctif présint. Ou bî, on prononce ou bî, vêla, ou bin, à Nameur èt à Lîdje, èt à l'Årdène, èt ou bé do costé d' Châlèrwè èt ôte pau. Ou bin qui ça seûye, qui ça seûche, qui ça seûye lès longs djoûs d' l'èsté, toudi pus djône, pus sètch, pus mince. Atincion, vêci qui djône, ça n' vout nin dîre çu qu' vos pinsoz, ça n' vout nin dîre li contrêre di vî, ça vout dîre djon.ne. Non, ça n' vout nin dîre djon.ne, djustumint, ça vout dîre djane. Djane à Nameur, èt djène à Lîdje èt à l'Årdène. Vola, pus djône. Pace qu'à dès places qu'i gn-a, djon.ne, ça s' prononce djône, èt ça vout dîre li contrêre, li contrôve di vî. Mins ça n'èst nin, vêci, c'èst l' coleûr, djène ou djane. Pus sètch, pus mince, pus tène, pus mwinre, pus r'ssouwé. I d'meûre la mièrseû su l' costé. Dji n' l'a nin faît èsprès, mins dji pinse qui ça faît trwès côps è rote qu'i gn-a l' mot mièrseû, don, dji l' ridi co on côp, mièrseû, ça vout dîre one miète di pus qui tot seû. Lès-eûres, lès djoûs, lès-ans, ça passe. Il a vû s' mon pére al min.me place. Il a vû, qu'èst l' participe passé do vèrbe vèy, vôy, veûy, vèyî, qui à Nameur ça sèreût vèyu, à Lîdje vèyou, à dès places qu'i gn-a veû. Dji pinse qui dins li powème da Dominique Heymans qui nos-avans lî i gn-a saquants djoûs, c'èsteût veû. Il a vû s' mon pére al min.me place, quand li-min.me a div'nu cinsî. I gn-a saquants mots walons qu'ont li possèssif francès aclapé èt qui n' si disclap'nut pus. Mètans, li soûr da vosse pa, da vosse pére, come èst-ce qu'on l' lome ? One matante. C'èst ma tante, mins c'èst raclapé èchone, on n' disclape pus. I gn-a d's-ôtes insi, one bèguène, on pout dîre ossi one masseûr. Èt ça, dji pinse qui c'èst pus rade dins l'ouwès' walon, do costé di Nivèle, quéquefîye Châlèrwè, dès côps ça s' dit ossi avou pére èt frére, si mon pére, èt dji pinse bin qu' dj'a d'dja oyu èto s' mon frére. Dji n' frè nin on vrêy, i faureût d'mander à one saquî di d' la, one saquî di d' la, mins dji pinse bin qu' dj'a d'dja oyu ça. Il a vèyu si mon pére al min.me place, al min.me place, quand li-min.me a div'nu, ou a div'nu cinsî. Èt i lî, l'ome qui nos r'wêtans la, i lî, li vayant, li l' foûrt ome. Atincion, vêla, à Nivèle, on dit foûrt ome, qui ôte pau ça sèreût fwârt ome, à Nameur ou è l'Årdène, fwârt ome, ou fwért ome à Lîdje. Èt todi l'adjèctif pa-d'vant po dès-afêres insi, in. Li foûrt ome, li, l' mêsse. I ratind s' dèrnî some, dèrnî, vêla, ôte pau on dîreût dèrin some ou djèrin some. I ratind s' dèrnî some, ou i rawaude si djèrin some, si vos v'loz, i ratind s' dèrnî some, èt ieune lâme tchét doûcemint d' sès-îs. Lâme, à dès places qu'i gn-a, on prononcereût lôme, c'èst ça qu' lès Lîdjwès scrîjèt avou on A bole, lâme, lôme. One lâme tchét, tome, toume, doûcemint d' sès-îs. Dji pinse qui dj' l'a dit ayîr, mins è l'ouwès' walon, ça, la, ça s' lome dès-îs, à Nameur dès-ouys, à Lîdje dès-oûys, èt do costé d' Mâm'dî dès-ûs. Èt vola, c'èsteût on bokèt da Georges Willame di Nivèle. Èt dji v' ritroûverè d'mwin po co on-ôte powête walon, po vos passer avou mi on-èsté avou lès powêtes walons. Qui tot vos vâye bin.